ᱟᱢᱟᱜ ᱦᱩᱲᱩ ᱞᱚᱦᱚᱫ᱾ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱦᱩᱞᱩ ᱵᱟ ᱞᱚᱦᱚᱫ᱾ ᱡᱟᱹᱠᱤᱴ᱾ ᱡᱟᱹᱠᱤᱴ ᱮ ᱜᱚᱲᱚᱣᱟᱹᱧᱟ᱾ ᱟᱹᱰᱤ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱫᱟᱜ ᱨᱤᱢᱤᱞ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱥᱮ᱾ ᱱᱚᱜᱼᱚ ᱱᱚᱰᱮᱱᱟᱜ ᱜᱷᱟᱸᱜᱽᱨᱟ ᱫᱚᱞᱮ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱡᱚ ᱥᱟᱵᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱟᱨ ᱦᱚᱞᱟ᱾ ᱡᱚᱦᱟᱨ ᱜᱮ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱠᱚ᱾ ᱟᱨ ᱛᱮᱦᱮᱧᱟᱜ ᱵᱞᱚᱜ ᱦᱚᱸ ᱱᱟᱜ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱟᱹᱰᱤ ᱵᱮᱲᱟ ᱠᱟᱛᱮ ᱮᱦᱚᱵᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱤᱛ ᱢᱟ ᱱᱟᱜ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ 12ᱴᱟ ᱦᱩᱭ ᱜᱚᱫ ᱮᱱᱟ ᱟᱨ ᱤᱧ ᱫᱚ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱜᱤᱧ ᱩᱢ ᱦᱮᱡ ᱵᱟᱲᱟ ᱜᱚᱫ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱱᱟᱜ᱾ ᱦᱚᱞᱟ ᱵᱟᱹᱧ ᱩᱢ ᱞᱮᱱᱟ ᱛᱚ, ᱟᱬᱜᱟᱛ ᱨᱤᱧ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱜᱚᱫ ᱮᱱᱟ, ᱚᱱᱟᱛᱮ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱫᱚ᱾ ᱟᱨ ᱟᱡ ᱫᱚ ᱱᱟᱜ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱦᱚᱸ ᱠᱞᱟᱵᱽ ᱠᱷᱚᱱᱟᱜ ᱫᱚ ᱞᱚᱜᱮ ᱫᱷᱟᱨᱟ ᱜᱮ ᱦᱮᱡ ᱟᱠᱟᱱᱟᱭ ᱟᱨ ᱱᱤᱛ ᱫᱚ ᱱᱟᱜ ᱛᱟᱵᱚᱱᱮ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱯᱳᱞᱴᱨᱤ ᱟᱹᱜᱩ᱾ ᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱢᱤᱛᱟᱹᱧ ᱠᱟᱱᱟᱭ, ᱟᱡ ᱢᱟᱛᱚ ᱵᱞᱚᱜ ᱵᱟᱭ ᱮᱦᱚᱵᱟ, ᱛᱚ ᱤᱧ ᱜᱮ ᱢᱮᱛᱟ ᱦᱚᱴᱚ ᱠᱟᱫᱤᱧᱟ, ᱯᱷᱳᱱ ᱠᱚᱭ ᱵᱟᱹᱜᱤ ᱦᱚᱴᱚ ᱠᱟᱜᱼᱟ, ᱚᱱᱟᱛᱮ᱾ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱫᱚ ᱱᱟᱜ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱤᱧ ᱫᱚ ᱥᱟᱭᱟ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱜᱮᱛᱤᱧ᱾ ᱱᱚᱜᱼᱚ ᱱᱟ ᱥᱟᱭᱟ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱫᱚ ᱟᱨᱟᱜ ᱨᱚᱝᱟᱜ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱨᱮᱫᱚ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱱᱚᱜᱼᱚ ᱱᱟ ᱨᱚᱝᱟᱜ ᱤᱧ ᱞᱟᱜᱟᱣᱟᱜ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱣᱟ ᱨᱮᱢᱟ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱱᱚᱜᱼᱚ ᱱᱟᱧ ᱞᱟᱜᱟᱣ ᱮᱱᱟ ᱯᱩᱸᱰᱟᱜ, ᱟᱨ ᱢᱟᱲᱟᱝᱟᱜ ᱫᱚ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱥᱟᱠᱟᱢ ᱨᱚᱝ ᱫᱷᱟᱨᱟ ᱥᱟᱭᱟ ᱛᱟᱦᱮᱸᱜᱼᱟ, ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱟᱨᱟᱜᱟᱜ ᱤᱧ ᱞᱟᱜᱟᱣ ᱮᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱣᱟ ᱟᱨᱟᱜᱟᱜ ᱨᱮᱫᱚ ᱠᱚ ᱢᱮᱱ ᱠᱟᱣᱫᱤᱧᱟ ᱥᱟᱥᱟᱝ ᱨᱚᱝᱟᱜ, ᱛᱚ ᱚᱱᱟᱜᱮ ᱱᱤᱛᱤᱧ ᱞᱟᱜᱟᱣ ᱧᱚᱜᱟ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ᱾ ᱟᱨ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱤᱧ ᱯᱩᱨᱟᱹᱣ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱠᱷᱟᱱᱤᱧ ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ, ᱵᱟᱝᱠᱷᱟᱱ ᱫᱚ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱚᱱᱟ ᱦᱚᱸ ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱹᱰᱤ ᱜᱷᱟᱹᱲᱤᱡ ᱠᱚᱭᱚᱜ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ ᱛᱚ ᱢᱤᱫ ᱥᱮᱱ ᱜᱮ, ᱠᱷᱟᱱ ᱚᱱᱟ ᱦᱚᱸ ᱡᱟᱹᱯᱤᱫ ᱡᱟᱹᱯᱤᱫ ᱜᱮᱢ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱜᱚᱫᱟ᱾ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱱᱚᱣᱟ ᱛᱮ ᱛᱟᱵᱚᱧ ᱞᱟᱜᱟᱣᱮᱜᱼᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱟᱹᱠᱩᱵ ᱢᱟ ᱟᱹᱰᱤ ᱩᱰᱤᱡ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜᱼᱟ, ᱦᱩᱰᱤᱧ ᱫᱷᱟᱨᱟ ᱜᱮᱭᱟ, ᱮᱱᱦᱚᱸᱧ ᱜᱟᱱ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱱ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱫᱷᱟᱞᱵᱷᱩᱝᱜᱚᱲ, ᱪᱮᱫ ᱮᱢ ᱡᱚᱢᱮᱜᱼᱟ? ᱪᱮᱫ? ᱥᱮᱭᱳ ᱵᱷᱟᱡᱟ ᱥᱮ ᱥᱮᱭᱟ ᱵᱤᱞᱤ? ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟᱢ ᱡᱚᱢᱮᱜᱼᱟ? ᱤᱧ ᱵᱟᱢ ᱦᱟᱹᱴᱤᱧᱟ? ᱠᱚᱭᱚᱜ ᱢᱮ, ᱦᱟᱹᱴᱤᱧ ᱥᱮ ᱵᱟᱝ ᱦᱟᱹᱴᱤᱧ? ᱟᱢᱟᱜ ᱦᱩᱲᱩ ᱞᱚᱦᱚᱫ᱾ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱦᱩᱞᱩ ᱵᱟ ᱞᱚᱦᱚᱫ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱫᱚ᱾ ᱟᱢ ᱫᱚ ᱦᱩᱲᱩᱢ ᱛᱟᱥᱮ ᱟᱠᱟᱜᱼᱟ? ᱚ ᱦᱚᱸ, ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱦᱚᱲ ᱛᱟᱞᱮ ᱦᱚᱸᱜᱼᱚ ᱱᱚᱛᱮ ᱨᱮ ᱦᱩᱲᱩᱭ ᱛᱟᱥᱮ ᱟᱠᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱦᱮᱸᱥᱮ? ᱛᱟᱥᱮ ᱟᱠᱟᱜᱼᱟᱢ? ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟᱢ ᱞᱟᱜᱟᱭᱮᱫ ᱠᱚᱣᱟ ᱥᱤᱢ? ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟᱢ ᱞᱟᱜᱟᱭᱮᱫ ᱠᱚᱣᱟ? ᱦᱟᱭ, ᱦᱟᱭ᱾ ᱤᱧ ᱫᱚ ᱛᱟᱵᱚ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱯᱟᱨᱠᱚᱢ ᱱᱚᱛᱮ ᱨᱮ ᱵᱤᱞ ᱠᱚᱨᱟ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱩᱢᱩᱞ ᱥᱮᱫ ᱜᱚᱦᱚᱲ ᱤᱫᱤ ᱠᱟᱛᱮ ᱱᱚᱱᱛᱮ ᱨᱮ ᱫᱩᱲᱩᱵ ᱧᱚᱜ ᱠᱟᱛᱮ ᱤᱧ ᱞᱟᱜᱟᱣᱟ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱟᱨ ᱱᱩᱭ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟᱭ ᱜᱚᱲᱚ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ᱾ ᱜᱚᱲᱚᱣᱟᱹᱧᱟᱢ ᱥᱮ? ᱪᱮᱫ ᱮᱢ ᱜᱚᱲᱚᱣᱟᱹᱧᱟ? ᱡᱟᱹᱠᱤᱴ᱾ ᱡᱟᱹᱠᱤᱴ ᱮ ᱜᱚᱲᱚᱣᱟᱹᱧᱟ᱾ ᱥᱟᱭᱟᱧ ᱟᱹᱜᱩ ᱟᱠᱟᱫ ᱫᱚ, ᱡᱟᱹᱠᱤᱴ ᱢᱟ ᱵᱟᱝ᱾ ᱞᱟᱹᱰᱩ ᱠᱚ ᱵᱟᱢ ᱦᱟᱹᱴᱤᱧᱟᱹᱧ ᱠᱟᱱ ᱫᱚ? ᱞᱟᱹᱰᱩ ᱦᱟᱹᱴᱤᱧ᱾ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟᱢ ᱦᱟᱹᱴᱤᱧᱟᱹ? ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟᱢ ᱦᱟᱹᱴᱤᱧᱟ? ᱟᱢ ᱡᱚᱢ ᱢᱮᱥᱮ, ᱟᱢ ᱡᱚᱢ ᱢᱮᱥᱮ᱾ ᱵᱟᱯᱟ, ᱟᱸᱥ ᱦᱚᱪᱚ ᱦᱮᱸ ᱥᱮ? ᱦᱮᱸ᱾ ᱪᱮᱫ ᱨᱮᱢ? ᱢᱤᱫ ᱫᱚ ᱟᱢᱟᱜ ᱦᱚᱸ ᱢᱟ ᱵᱟᱹᱧ ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱠᱟᱜ ᱫᱚ᱾ ᱜᱤᱛᱤᱡ ᱨᱮᱜᱮ ᱫᱟᱠᱟ ᱨᱮᱸᱜᱮᱡ ᱢᱮ ᱫᱚ᱾ ᱳᱭ, ᱤᱧ ᱡᱚᱢᱟ᱾ ᱪᱚ ᱮᱢᱟ, ᱳᱭ᱾ ᱪᱚᱞᱚ ᱠᱟᱠᱩ ᱫᱟᱠᱟ ᱞᱩ᱾ ᱞᱩᱣᱟᱭ ᱢᱮ, ᱦᱳᱭ᱾ ᱪᱮᱫ? ᱪᱚ᱾ ᱫᱟᱠᱟ ᱞᱮ ᱡᱚᱢᱮᱫ ᱱᱚᱝᱠᱟ, ᱩᱱᱤ ᱦᱟᱱᱛᱮ ᱨᱮ, ᱱᱩᱠᱤᱱ ᱱᱚᱱᱛᱮ ᱨᱮ, ᱤᱧ ᱫᱚ ᱱᱚᱱᱛᱮ ᱨᱮ᱾ ᱟᱨ ᱩᱱᱤ ᱟᱡ ᱛᱮᱜᱮ ᱡᱚᱢᱮᱫ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱫᱚ᱾ ᱦᱚᱲ ᱧᱮᱞᱛᱮ, ᱦᱮᱸ ᱥᱮ? ᱩᱱᱤ ᱧᱮᱞᱮᱭᱟᱭ? ᱩᱱᱤ ᱞᱮᱠᱟᱢ ᱡᱚᱢᱮᱫᱼᱟ ᱥᱮ? ᱵᱟᱠᱷᱟᱱ ᱩᱱᱤ ᱟᱡ ᱛᱮᱫᱚ ᱵᱟᱹᱴᱤ ᱨᱮᱫᱚ ᱵᱟᱭ ᱡᱚᱢᱟ, ᱦᱚᱲ ᱥᱟᱶ ᱡᱚᱢ ᱥᱟᱱᱟᱭ ᱛᱟᱭᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱚᱠᱛᱚ ᱠᱚ ᱦᱩᱭᱱᱟ, ᱛᱚ ᱱᱩᱭ ᱫᱚ ᱫᱚᱠᱟᱱ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱮ ᱥᱟᱯᱲᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱟᱞᱮ ᱢᱟ ᱚᱱᱮ ᱥᱚᱲᱚᱠ ᱫᱷᱟᱨᱮ ᱚᱲᱟᱜ ᱛᱟᱞᱮ, ᱛᱚ ᱫᱚᱢᱮ ᱥᱟᱸᱜᱮ ᱦᱚᱲ ᱢᱟ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱚ ᱴᱮᱥᱟ ᱵᱚᱸᱜᱟ ᱧᱮᱞ᱾ ᱟᱨ ᱱᱩᱭ ᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱞᱟᱹᱭᱮᱫ ᱛᱟᱹᱞᱤᱧᱟ? কি বলছো? ᱴᱮᱥᱟ ᱵᱚᱸᱜᱟ ᱡᱮ ᱥᱚᱲᱮ ᱧᱟᱢᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱳᱭ, ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱠᱟᱱᱟᱢ? ᱪᱮᱫ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱠᱟᱱᱟᱢ? ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱦᱚᱲ᱾ ᱫᱟᱜ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱫᱚ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱟᱛᱨᱟ ᱜᱤᱧ ᱞᱟᱜᱟᱣ ᱠᱟᱜᱼᱟ, ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱫᱷᱟᱨᱟ, 2 ᱵᱤᱛᱟᱹ ᱜᱟᱱ, ᱟᱨ ᱵᱟᱹᱧ ᱞᱟᱜᱟᱣ ᱠᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱫᱚ ᱵᱟᱹᱧ ᱞᱟᱜᱟᱣᱟ, ᱤᱱᱟᱹᱜ ᱜᱮ ᱛᱟᱦᱮᱱᱚᱜᱼᱟ, ᱵᱟᱹᱧ ᱯᱩᱨᱟᱹᱣ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱦᱚᱸ᱾ ᱟᱨ ᱚᱱᱛᱮ ᱠᱷᱚᱱᱟᱜ ᱫᱟᱜ ᱨᱤᱢᱤᱞ, ᱵᱟᱥ ᱜᱟᱹᱰᱤ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱵᱟᱥ ᱜᱟᱹᱰᱤ᱾ ᱦᱟᱸᱰᱮ ᱵᱟᱭ, ᱦᱟᱸᱰᱮ ᱵᱟᱭ᱾ ᱵᱟᱞᱮ ᱵᱟᱭ᱾ ᱪᱚᱞᱚ, ᱪᱚᱞᱚ᱾ ᱦᱮᱸ᱾ ᱪᱚᱞᱚ᱾ ᱪᱚᱞᱚ ᱚᱰᱚᱜ, ᱚᱰᱚᱜ, ᱪᱚᱞᱚ ᱚᱰᱚᱜ᱾ ᱦᱟᱱᱮ ᱴᱨᱩ ᱪᱮᱫ ᱪᱤᱠᱟᱹᱭᱮᱫᱼᱟ? ᱦᱟᱱᱛᱮ ᱠᱷᱚᱱᱟᱜ ᱫᱟᱜ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱦᱟᱱᱛᱮ ᱠᱷᱚᱱᱟᱜ, ᱦᱮᱸ ᱥᱮ? ᱪᱮᱫ ᱫᱚ? ᱦᱮᱸ? ᱟᱹᱰᱤ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱫᱟᱜ ᱨᱤᱢᱤᱞ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱦᱮᱸ ᱥᱮ? ᱦᱩᱰᱩᱨ ᱜᱚᱫ ᱠᱮᱜᱼᱟ ᱯᱩᱨᱟᱹ᱾ ᱱᱚᱜᱼᱚ ᱱᱚᱰᱮᱱᱟᱜ ᱜᱷᱟᱸᱜᱽᱨᱟ ᱫᱚᱞᱮ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱡᱚ ᱥᱟᱵᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱨ ᱦᱚᱞᱟ ᱜᱮ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱱᱚᱱᱛᱮᱱᱟᱜ ᱫᱚ ᱢᱮᱨᱚᱢᱮ ᱡᱚᱢ ᱴᱷᱟᱲᱜᱟ ᱪᱟᱵᱟ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟᱭ, ᱧᱤᱫᱟᱹ ᱠᱟᱛᱮ ᱡᱚᱢ ᱠᱟᱜᱼᱟᱭ ᱚᱱᱟ ᱦᱚᱸ᱾ ᱟᱨ ᱪᱮᱫ ᱪᱤᱠᱟᱹ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱭᱟ, ᱜᱩᱯᱤ ᱵᱟᱝ ᱜᱩᱯᱤᱭᱮᱫ ᱠᱚᱣᱟ ᱠᱚ ᱛᱚ᱾ ᱱᱚᱜᱼᱚ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱫᱟᱜᱮᱜᱼᱟᱭ ᱛᱚ ᱟᱞᱮ ᱥᱮᱫ ᱢᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱪᱤᱠᱟᱹ ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱫᱚ ᱱᱩᱭ ᱛᱟᱹᱞᱤᱧ ᱫᱩᱣᱟᱹᱨ ᱥᱮᱫ ᱨᱮ ᱫᱩᱲᱩᱵ ᱠᱟᱛᱮ ᱫᱟᱜ ᱜᱮ ᱠᱚᱭᱚᱜ ᱠᱟᱜᱼᱟ ᱞᱤᱧ᱾ ᱦᱮᱸᱥᱮ? ᱪᱮᱫ ᱠᱚᱭᱚᱜ ᱠᱟᱜ ᱞᱟᱝ? ᱫᱟᱜ ᱧᱮᱞᱮᱜᱼᱟ ᱞᱤᱧ, ᱫᱟᱜᱮᱜᱼᱟᱭ ᱛᱚ, ᱟᱨ ᱚᱱᱛᱮ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱢᱟᱱᱮ ᱜᱷᱟᱲ ᱜᱷᱩᱲ ᱜᱚᱫᱮᱜᱼᱟᱭ᱾ ᱟᱨ ᱫᱟᱜ ᱱᱤᱛ ᱦᱚᱸ ᱧᱩᱨᱮᱜ ᱜᱮᱭᱟ, ᱪᱟᱛᱚᱢ ᱪᱟᱛᱚᱢ ᱛᱮ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟᱞᱤᱧ ᱫᱚᱠᱟᱱ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱤᱫᱤ ᱦᱚᱴᱚ ᱟᱭ ᱠᱟᱱᱟᱞᱤᱧ ᱯᱞᱟᱥᱴᱤᱠ᱾ ᱮᱱᱟᱝ ᱤᱧ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱹᱧ ᱧᱮᱞ ᱞᱮᱜᱼᱟ ᱵᱷᱟᱹᱜᱤ ᱛᱮ, ᱵᱟᱹᱧ ᱥᱟᱢᱵᱟᱣ ᱠᱟᱣᱫᱮᱭᱟ, ᱟᱨ ᱟᱡ ᱢᱟᱛᱚ ᱛᱤᱥ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱭ ᱧᱮᱞ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱟᱜ ᱧᱩᱨᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱨ ᱱᱩᱭ ᱯᱟᱸᱡᱟ ᱟᱠᱟᱫᱤᱧ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱮᱠᱫᱚᱢ ᱵᱟᱹᱧ ᱟᱹᱜᱩᱭ ᱠᱟᱱ ᱠᱷᱟᱱ ᱨᱟᱜ ᱜᱚᱫᱮᱜᱼᱟ᱾ ᱛᱚ ᱱᱚᱜᱼᱚ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱚᱱᱮ ᱪᱟᱛᱚᱢ ᱪᱟᱛᱚᱢ ᱛᱮᱜᱮ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟᱞᱤᱧ᱾ ᱮᱢᱟᱭ ᱢᱮ, ᱮᱢᱟᱭ ᱫᱮ ᱞᱚᱜᱚᱱ᱾ ᱮᱢᱟᱭ ᱢᱮ᱾ ᱚᱠᱟ ᱞᱚᱦᱚᱫ ᱮᱢ ᱟᱹᱜᱩ ᱠᱟᱫᱟ? ᱨᱟᱜᱮᱫ ᱫᱚᱭ᱾ ᱪᱮᱫ ᱞᱟᱹᱭ ᱠᱟᱱᱟ? ᱠᱤᱪᱷᱩ ᱠᱚᱭᱚᱜ ᱠᱟᱛᱮ᱾ ᱪᱮᱫ ᱠᱤᱪᱷᱩ? ᱠᱚᱭᱚᱜ᱾ ᱪᱮᱫ? ᱠᱷᱟᱹᱞᱤ ᱰᱩᱰᱩ ᱡᱚᱢ ᱮᱠᱫᱚᱢ᱾ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱢᱮ, ᱰᱩᱰᱩ ᱡᱚᱢ ᱜᱮ ᱦᱮᱸ ᱥᱮ? ᱦᱮᱸ, ᱥᱟᱵ ᱢᱮ᱾ ᱥᱟᱵ ᱢᱮ ᱞᱚᱜᱚᱱ᱾ ᱟᱨ ᱢᱚᱴᱟ ᱢᱚᱴᱟᱢ ᱨᱚᱲᱟᱭ ᱠᱟᱱ ᱫᱚ᱾ ᱤᱧ ᱛᱚ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱮᱢ ᱠᱟᱜ ᱞᱤᱧᱟ ᱠᱚ ᱵᱷᱟᱲᱟ 10 ᱴᱟᱠᱟ, ᱦᱮᱸ ᱥᱮ? ᱛᱚ ᱫᱚᱠᱟᱱ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱞᱟᱹᱰᱩ ᱡᱚᱢ᱾ ᱪᱮᱫ ᱡᱚᱢ? ᱪᱮᱫ ᱡᱚᱢ? ᱞᱟᱹᱭ ᱢᱮ᱾ ᱡᱳᱨ ᱞᱟᱹᱭ ᱢᱮ᱾ ᱡᱳᱨ ᱞᱟᱹᱭ ᱢᱮ᱾ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱫᱚ ᱛᱟᱹᱞᱤᱧ ᱫᱚᱠᱟᱱ ᱠᱷᱚᱱᱟᱜ ᱞᱚᱜᱮ ᱫᱷᱟᱨᱟ ᱜᱮ ᱦᱮᱡ ᱟᱠᱟᱱᱟᱭ᱾ ᱞᱚᱜᱮ ᱫᱚ ᱵᱟᱝᱟ, 8ᱴᱟ ᱫᱚ ᱦᱩᱭ ᱦᱚᱪᱚ ᱟᱠᱟᱫ ᱜᱮ ᱦᱮᱸ ᱛᱚ᱾ ᱦᱚᱸ, ᱟᱨ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱟᱠᱟᱜᱼᱟᱹᱧ? ᱦᱚᱞᱟ ᱢᱟᱫᱷᱮᱨ ᱜᱮ᱾ ᱟᱨ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱵᱤᱞᱤ ᱩᱨ ᱠᱟᱱᱟᱭ᱾ ᱛᱤᱠᱤ ᱵᱤᱞᱤ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱵᱟᱵᱟ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱞᱮᱱᱟ ᱯᱟᱲᱟ, ᱵᱟᱝᱟ, ᱯᱟᱲᱟᱭ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱞᱮᱱᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱛᱩᱯᱩᱫ ᱞᱮᱫᱟᱭ ᱥᱮ ᱵᱟᱝ ᱥᱟᱰᱮ ᱵᱟᱹᱧ ᱵᱟᱲᱟᱭᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟᱢ ᱯᱚᱥᱟᱜᱮᱭᱟ? ᱩᱱᱟᱹᱜ ᱫᱚ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱢᱚᱞᱚᱝ ᱨᱮᱢᱟ ᱢᱤᱫ ᱫᱷᱟᱣ ᱛᱮᱜᱮ ᱯᱚᱥᱟᱜᱚᱜ ᱫᱚ᱾ ᱥᱟᱹᱨᱤᱜᱮ᱾ ᱚᱸᱰᱮ ᱛᱟᱥ ᱠᱷᱮᱞ ᱵᱟᱞᱟ ᱵᱤᱞᱤ ᱠᱟᱱᱟ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱥᱮ? ᱪᱮᱦᱨᱟ ᱜᱮ ᱛᱤᱠᱤ ᱠᱟᱜᱼᱟ ᱠᱚ ᱛᱚ᱾ ᱛᱟᱥ ᱠᱷᱮᱞ ᱵᱟᱞᱟ ᱵᱤᱞᱤ ᱫᱚ ᱚᱠᱟ ᱞᱮᱠᱟᱱᱟ? ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟᱱᱟ ᱛᱚᱵᱮ? ᱪᱮᱫ ᱵᱤᱞᱤ ᱠᱟᱱᱟ ᱛᱚᱵᱮ? ᱥᱤᱢ ᱵᱤᱞᱤ ᱥᱮ ᱯᱳᱞᱴᱤ ᱵᱤᱞᱤ ᱠᱟᱱᱟ? ᱟᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱛᱮᱠᱚ ᱮᱢ ᱠᱟᱜ ᱫᱮᱭᱟ ᱞᱟᱹᱭ ᱢᱮᱥᱮ? ᱯᱞᱟᱥᱴᱤᱠ ᱨᱮᱠᱚ ᱮᱢ ᱠᱟᱜ ᱫᱮᱭᱟ ᱱᱟᱜ᱾ ᱵᱟᱲᱟᱭ ᱫᱚ᱾ ᱛᱟᱥ ᱠᱷᱮᱞ ᱵᱟᱞᱟ ᱵᱤᱞᱤ᱾ ᱱᱤᱝᱠᱟᱹ ᱛᱮᱜᱮ ᱞᱮ ᱡᱚᱢᱟ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ᱾ ᱦᱚᱞᱟ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱥᱮ ᱢᱟᱫᱷᱮᱨ ᱦᱤᱞᱳᱜ ᱞᱮ ᱡᱚᱢ ᱠᱟᱜ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ ᱯᱷᱨᱟᱭ ᱠᱟᱛᱮ᱾ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱫᱚ ᱛᱤᱠᱤ ᱛᱮᱜᱮ᱾ ᱩᱛᱩ ᱠᱟᱜ ᱠᱚᱣᱟᱹᱧ ᱛᱚ ᱨᱚᱠᱚᱡ ᱡᱤᱞ᱾ ᱨᱚᱠᱚᱡ ᱡᱤᱞ ᱩᱱᱠᱩ ᱩᱛᱩ ᱫᱚ ᱚᱱᱟ, ᱟᱨ ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱤᱞᱤ ᱫᱚ ᱛᱤᱠᱤ ᱵᱟᱞᱟ ᱜᱮ᱾ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜᱼᱟ? ᱢᱚᱬᱮ ᱜᱚᱴᱟᱝ, ᱢᱚᱬᱮ ᱦᱚᱲ ᱜᱮᱭᱟᱞᱮ ᱟᱞᱮ ᱦᱚᱸ᱾ ᱚᱱᱮ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱫᱷᱟᱣ? ᱵᱟᱵᱟᱨᱮ, ᱩᱱᱟᱹᱜ ᱫᱷᱟᱣ᱾ ᱟᱢ ᱫᱚ ᱵᱟᱢ ᱵᱟᱲᱟᱭᱟ᱾ ᱢᱟᱥᱮ ᱟᱢᱟᱜ ᱵᱚᱦᱚᱜ ᱨᱮ᱾ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱫᱚ ᱢᱤᱫ ᱫᱷᱟᱣ ᱛᱮᱜᱮ ᱯᱚᱥᱟᱜᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱢᱟᱥᱮ ᱟᱢᱟᱜ ᱵᱚᱦᱚᱜ ᱥᱮ᱾ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱵᱚᱦᱚᱜ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ, ᱵᱤᱞᱤ᱾ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱵᱚᱦᱚᱜ ᱵᱟᱞᱟ᱾ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱵᱚᱦᱚᱜ ᱫᱚ ᱠᱩᱴᱟᱹᱢ ᱛᱮᱦᱚᱸ ᱵᱟᱢ ᱯᱚᱥᱟᱜ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱥᱮ ᱛᱟᱦᱞᱮ ᱤᱭᱟᱹ ᱢᱮ᱾ ᱠᱩᱴᱟᱹ ᱥᱮ ᱫᱮ᱾ ᱟᱢᱮᱢ ᱠᱩᱴᱟᱹᱢᱟ ᱟᱨ ᱤᱭᱟᱹ᱾ ᱫᱮ, ᱫᱮ, ᱵᱚᱦᱚᱜ ᱛᱟᱢ᱾ ᱱᱮᱰᱮ ᱨᱮᱜᱮ ᱯᱚᱥᱟᱜ ᱜᱮᱞᱟᱭ ᱢᱮᱥᱮ ᱢᱟ᱾ ᱪᱮᱞᱮ? ᱦᱟᱹᱥᱩ ᱠᱟᱹ᱾ ᱦᱟᱹᱥᱩ ᱠᱟᱹ᱾ ᱠᱷᱟᱹᱞᱤ ᱟᱢ ᱫᱚ ᱡᱚᱵᱚᱨᱡᱚᱥᱛᱤ ᱡᱳᱨ ᱛᱮᱢ ᱫᱟᱞ ᱠᱟᱱ ᱞᱮᱠᱟᱢ ᱫᱟᱞᱤᱧ ᱠᱟᱱ ᱫᱚ᱾ ᱥᱩᱠᱟᱹ᱾ ᱦᱮᱸ᱾ ᱠᱩᱥᱤᱢ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱠᱮᱜᱼᱟ᱾ ᱠᱩᱥᱤᱢ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱠᱮᱜᱼᱟ᱾ ᱫᱮ ᱱᱚᱣᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱟᱢ ᱴᱷᱮᱡ, ᱵᱟᱨᱭᱟᱢ ᱯᱚᱥᱟᱜ ᱟᱠᱟᱫ ᱫᱚ ᱵᱚᱦᱚᱜ ᱨᱮ, ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱟᱨ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱯᱚᱥᱟᱜᱽ ᱢᱮ᱾ ᱟᱨ ᱫᱟᱠᱟ ᱠᱚᱫᱚ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱜᱮ ᱡᱚᱢ ᱵᱟᱲᱟ ᱠᱮᱜᱼᱟ ᱞᱤᱧ ᱱᱟᱦᱟᱜ᱾ ᱟᱨ ᱮᱱᱟᱝ ᱫᱚ ᱫᱟᱜ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱛᱷᱤᱨ ᱞᱮᱜᱼᱟ, ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱨᱟᱰᱟᱭ ᱨᱟᱰᱟᱭ ᱧᱩᱨᱮᱫ ᱜᱮᱭᱟ ᱱᱟᱥᱮ ᱱᱟᱥᱮ, ᱫᱚᱢᱮ ᱡᱳᱨ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱝᱟ᱾ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱠᱚ ᱵᱚᱸᱜᱟ ᱧᱮᱞ ᱠᱚ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱠᱟᱱᱟ, ᱩᱱᱠᱩ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱦᱚᱨᱚᱵᱚᱨᱚ ᱧᱚᱜ ᱠᱚ ᱦᱮᱡ ᱥᱮᱱ ᱨᱮ᱾ ᱱᱤᱛ ᱢᱟ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱦᱚᱨ, ᱢᱟᱱᱮ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱚᱠᱛᱚ ᱠᱟᱱᱟ, ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱛᱚ 9ᱴᱟ ᱦᱩᱭ ᱜᱚᱫ ᱮᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱩᱭ ᱫᱚ ᱛᱟᱞᱮ ᱡᱟᱹᱯᱤᱫ ᱜᱚᱫ ᱠᱟᱜ, ᱯᱩᱥᱤ ᱢᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱠᱷᱟᱹᱞᱤ ᱜᱮ ᱡᱟᱹᱯᱤᱫ ᱠᱟᱜ, ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱜᱮ ᱜᱤᱛᱤᱡ ᱠᱟᱱᱟᱭ᱾ ᱟᱨ ᱛᱮᱦᱮᱧᱟᱜ ᱵᱞᱚᱜ ᱫᱚ ᱱᱟᱜ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱱᱮᱜᱼᱮ ᱱᱤᱝᱠᱟᱹ ᱜᱮ ᱦᱩᱭ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱛᱚ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱠᱮᱜᱼᱟ ᱯᱮ ᱧᱮᱞ ᱠᱟᱛᱮ, ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱠᱚᱢᱮᱱᱴ ᱵᱚᱠᱥ ᱨᱮ ᱞᱟᱹᱭ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱯᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ᱾ ᱟᱨ ᱢᱟ ᱛᱚᱵᱮ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱫᱚ ᱱᱤᱝᱠᱟᱹ ᱜᱮ᱾